Смыр Чықьи Смыр Џьони авторцәас измоу ашәҟәы «Аамҭақәа реигәныҩра» захьӡу аӡыргара рҽаладырхәит Џьон Смыр ҷыдала дыздыруаз, аамҭак азы аус ицызуаз иҩызцәа, иара убас иҭынхацәа. Аӡыргаратә еиԥылара аартуа Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба иеизаз ирзеиҭеиҳәеит Џьон Смыр иаб игәалашәарақәа еидызкыло ашәҟәы аиқәыршәараҿы имҩаԥгаз аусқәа. Аус аниуазгьы даара дазҿлымҳан, иусура аганахьала ҳџьынџьуаа раара, рбара есымша дазгәаҳәон, дыхнеилакгьы, излаздыруа ала, ацәгьа бзиоума, ибжьы ҿасаӡа игон, иԥсшәа даара ицқьан, узыӡырҩратәы, есааира абри исаҳауандаз ҳәа уҳәартә еиԥш убас иҟан. Аха иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит, ишаамҭаныз акәымкәа, аха дыздыруаз зегьы гәаҵаҿы даанхоит. Ирҿиамҭақәа иара Аԥсны азыҳәан иаанижьыз даара ирацәоуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иқәгылараҿы иҳәеит ашәҟәы еиднакыло ҳҭоурых иалаӡҩо ахҭысқәа реиқәырхараҿы ари апроект акыр шаҵанакуа атәы. Ҳахьеиқәшәаз иԥшьоу аҭыԥқәа ируакуп, ижәдыруеит. Аҳәынҭқарра аус нанагӡоит ԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Абраҟа иахьа иӡырааго ашәҟәы, аригьы ус машәыршақә иҟалаз ак шакәым зегьы еилышәкаауеит. Избан акәзар, ари ахыҵхырҭаҿы игылоу зыԥсадгьыли зыуаажәлари зыԥсеиԥш бзиа избоз, заԥсуара ныҟәгара ҳаракыз ауаҩԥсы, ажәлар рҵеи, зықьҩыла ауаа ахьеиқәшәоз, ажәлар реизарақәа рҿы ажәа зырҭоз Џьон Смыр ахыҵхырҭаҿ дгылоуп. Жәытәнатә аахыс ҳажәлар зхысхьоу арыцҳарақәа еиҭазҳәо ахҭысқәа аҭҵаара аус аҿы ари апроект акыр зҵазкуа акакәны ишыҟоу атәы далацәажәеит аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Агәажәба. Лакоба иалх-иалхны аԥсуа рыҷкәынцәа, рыӡӷабцәа ишьҭон, ҵара ҵаны, уимоу Америкагьы, Европагьы аус, аҵара рҵон аԥсуа рыҷкәынцәа усҟан. Иқәырхит акәымзар, иқәырхит. Ажәа ахумҳәакәа аҵыхәа узҳәом, ара ишәтәоу ишәзымдыруа акгьы ыҟаӡам, аха 37 раан, нас, еилышәкаауеит. Гәмысҭа ахықәаҿ, ухыкала, 784-ҩык аԥсуаа ршьит акыр иҭарыжьны. Ҳахәыҷқәан еиҳабацәа анцәажәоз, абас, нас, ҳдәылырцон, ҳалымҳа кыдҵаны ҳӡырҩуан, ҳахьыршьу шәмаҳаӡои, ҭарыжьуан. Нас цаны ҳаилныс иҵегьы ҳармазҵаауаз иҳарҳәеит ишыҟаҵәҟьаз. Папба Сулҭан, Ҟалӷьы Ҷыҷыкәа, Аҩӡба Оҭар ҷкәынцәан усҟан, нас аибашьра игеит, инеит шьымҭан абас адгьыл шьарҵысуан. Ажәлар аума рхыргахьеит, ҭаацәак ыҟаӡам абри зымкьысыцыз усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа, нас ижәдыруеит, аибашьра ду ҟалеит, ани ҟалеит, ари ҟалеит. Абри Мысҭафа зегьы, абри аԥсҭазаара даӡрыжәит бааԥсыла. Абри зегьы агәаҟрақәа дархысит. Абри Џьон ишәҟәы абра аргама исҳәар сҭахуп. Абри игылоу аҿар рзыҳәан дҵагоуп. Иҟаҵәҟьаз. Нас иԥсшәа цәгьала, нас, дара ибзианы иҳәоит, иԥшӡаны иҳәоит. Абри ҳақәлацәа ирдыруеит, нас, хәҷык иаҳдыруа, зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Аха абри аҿар рдыруазароуп ари ишыҟаҵәҟьаз. Ахәылԥазаҿы Џьон Смыр жәаҟәандала дыргәаладыршәон, еснагь зажәа амч зцыз рҩыза. Уадаҩуп, хымԥада, Џьон изку ажәақәак аҳәара. Акызаҵәык абра шәаналацәажәоз ишәҳәеит абри 37-тәи ашықәсқәа рааны ажра жны ишыржуз абарҭ зегьы. Убри сзеиҭеиҳәо даналга ашьҭахь, ус иасҳәеит, Џьон, абыржәтәи аибашьраан, ҳа ҳтәы аибашьра анцоз, 222-ҩык адгьыл ржит, зыԥсы ҭазгьы, марттәи хәажәкыратәи жәылара ашьҭахь, зыԥсы ҭазгьы, ихәызгьы, абарҭ ирықәырԥсон. Акьыр абри асушёный ҳәа иҟоу абри ашыла еиԥш иҟаз. Нас егьырҭ, сара данысҵон аерман убри убарҭ ахьжыз аҭыԥ аҿы убри ашьҭахь иансарҳәа, еиҭеиҳәеит абарҭ рхы-рҿы рзымдырратәы иржуз ҟаларазы акьыр рықәырԥсон. Абри анысҳәа абас снапы ааникыланы ус иҳәеит, уаҳа бымҳәан, сгәы изычҳаӡом, иҳәан, аҵыхәтәанӡагьы исымҳәаӡеит, аха нас аамҭа анца ашьҭахь, ԥыҭк анҵы, мчыбжьык, ҩымчыбжьа рашьҭахь ус дсазҵааит, убарҭ брызхәыцуама зны-зынла ҳәа дсазҵааит. Есымша ҳәа иасҳәеит. Бамыԥхьалан уаҳа, иара убас иҭоуп убри, исымкьыԥхьӡеит, избанзар анацәа рыԥсы ҭан усҟан, иаҳараӡак рыԥсы ҭан. 20 шықәса иреиҳаны иареи сареи ҳаибадыруан. Убри аҟнытә иԥсҭазаара иацыз ауаҩреи, аԥсуареи, ааӡареи акыр иҳаракын. Уи убасҟаара ихәыцра лашан, ҩнуҵҟала ицқьаз ус ауаҩы дмаҷзар ҟалап. Уи иныԥшуан иара истудент ԥсҭазаара инаркны, нас ашкол аҿы аусура даналага, нас ақыҭсовет аҿы аус ахьынӡеиуаз. Џьон Смыр иҩызцәа ауаа рыԥшаара еснагь иацын аҭакԥхықәра. 96 шықәса рзы Жәындыԥшь абаҟа ааҳартуан, Аҷандара ҳамцар ҟамлеит, ҳазҩеиуаз, Оҭырба Алики иареи, Едгьы Шамба ҳәа амҩан аӡы хааиуа ихьӡала иҟаҵаз, абра игылан, ҳаангылан, аԥсшәақәа ааибаҳҳәеит. Убри аамҭазы абри аӡыхь ааиӡомызт убра. Даргьы уа игылан. Абри Џьон убас еиԥш абри аҭоурых Едгьы Шамба дызусҭаз, уи ақыҭаҿ дызкыз, аҵыхәтәантәи аибашьра ицоз иповестка анааи, иара ихы иадкыланы, амни аҷкәын иҭыԥаҿ дааныжьны, абас ицаз шиакәыз, уи иара дагьиԥазаҵәын, дзымгьежьӡеит, иаҳәшьцәа рыԥсы ахьынӡацыз рхы рызҟамҭаӡакәа, абри ихьӡала идыргылаз, абри абаҟа иаҵанакуа убас гәыла-ԥсыла еицыз иҳазнеигеит, ааигәа иаҳхамышҭуа. Уимоу, иахьа уажәраанӡа, ма Абгархықә, ма Аҷандараҟа ҳанцо, амна санавсо, Џьон Смыр дысгәалашәоит. Абри иажәа убасҟан ҭакԥхықәра дуӡӡа ҟаҵаны иҳаиҳәаз ахьаа зцыз ажәа, сара исыцу ауаа абри закәу, абри закәу ҳәа абас еиԥш араҳәара. Чықь зышәҳәо Мусҭафа Смыр, насгьы Џьон Смыр ргәалашәара аԥхьа ҳаҭырла схырхәаны убас салагар сҭахуп. Сара Џьон нас ганрацәала сизааигәан. Акы, нас, сан дысмырԥҳауп, илеиӷьысшьо уаҩԥсы даҟаӡам, Смыраагьы убри иаҵанакуеит, бзиа избо. Ҩба, Мусҭафа Смыр иҭаца дҷкәытуаԥҳан, нас, ахәыҷқәа ран дҷкәытуаԥҳауп. Ианысҭаху сымаҳә иакәын, ианысҭаху саншьа иакәын, зегьы иласыгӡон. Усгьы аҳәшьаԥа дыцәазар даумырԥшын, аԥхьан иҳамҳәеит, уи схы иасырхәон. Зны-зынлагьы амаҳәра исырҟаҵар салагон, ажәакала, дунеи азна дыбзиан Џьон. Аҩсҭаара злам уаҩԥсык иӡбахә уҳәар ҟалома ҳәа сазҵаар, абас хәҩык рыхьӡ сыԥхьаӡозар, раԥхьа убра далашәон. Џьон убас даан. Џьон игәы цқьан, ибызшәа цқьан, иаԥсуара цқьан, инапы цқьан, иламыс цқьан, дыцқьашәқьа даан. Аӡыхь еиԥш иааз уаҩԥсын. Хә-минуҭк уааидтәалар, иаразнак амни игәыбылра уара уахь ииасуан, бзиа дубон. Убри ауп, Ҭырқәтәыла иагаҩы ицоит, иаауеит, иагаҩы ҳцоит, ҳаауеит. Ҳәарада, зегьы бзиа ҳарбоит, нас, абзиабара рыбжьоуп, аха Џьон иганахьала иааз абзиабара даҽакала сахәаԥшуеит сара абри Иахьабалак абыржәыгьы иӡбахә рҳәоит, игәалашәарақәа еиҭа иаацәырыргоит. Убри алагьы иубоит, абри зегьы гәыкала дышрызыҟаз, гәыкалагьы абра аус шиуаз, иара усуроуп ҳәагьы иԥхьаӡаӡомызт уи, имилаҭ иднаҵаз уалԥшьаны иԥхьаӡон, убри азыҳәан акәын алҵшәагьы шалҵуаз. Абри ашәҟәгьы усҟан нас ииҩқәаз зны-зынла исирбон, аҭырқәшәахь еиҭазгақәазгьы ыҟоуп. Сара схаҭа агәыбылра снаҭеит. Иара Чықь ицәажәарақәа ирызкны, еиҳарак нас абри аҩны ҳанааидтәалалак, нас Абӷархықәгьы ҳадҳәаломи, Роза иаацәырылгон, ма Ҭемогьы лассы-лассы иҳәон, Чықь Смыр ажәак аниҳәалак, ак аниҵалак, ахы агәылҟьаӡомызт ҳәа. Џьон Смыргьы убри ишьҭра дхын. Абыржәы исгәалашәеит, Ҭамшьыгә Оҭырба изкны убра аҩымҭа, иара аҭырқәшәахьгьы еиҭазгахьан уи, Лыхнашҭа даннеи, аҿар иааиԥылоит, убас рҳәоит, ажәытә ҳабацәа ҳабдуцәа убас рҳәон, хыхь анцәа, ҵаҟа аԥсуара ҳәа. Аха иахьа даҽакы ҳҳәоит, нас аӡәы аԥсылманра иҳәоит, акгьы ақьырсианра иҳәоит, уара иарбан убри аԥыжәара зго, иарбану ҳаԥсҭазаара? Дад иҳәоит, маҷк данхәыц, урҭ рызегьы бзиоуп, рызегьы шәрыцныҟәа иныҟәыжәгаха, убарҭ рызегьы ирхыҳәҳәо ацахә ашьха еиԥш аԥсуара ыҟоуп иҳәоит. Убри, шәымбо, абри аамҭа иага ицаргьы убри ухаҿы, угәаҿы иаанхоит, умҩа арлашоит, умҩа унарбоит. Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лықәгылараҿы илҳәеит, акыраамҭа шҵхьоугьы лхаҿы иаанхаз Чықь Смыри лареи реиҿцәажәара. Игәагылара Џьон уи игын ҳәа са исзыԥхьаӡаӡом. Избан акәзар, абра аҷкәынцәа ишышәҳәаз еиԥш, иара бзиа дзымбоз уаҩ дыҟоуп ҳәа сыҟам. Аха арыцҳарақәа абас ианыҟалогьы ыҟазаап. Ианахәҭоу ажәа аҳәара, ианахәҭоу ауаҩы идгылара, ианахәҭоу ауаҩы ихьчара, абри маҷк иҳагзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Џьон иара ихаҭара иуҳәаша, нас ара азал аҟны итәоу зегьы ибзиаӡаны дыжәдыруеит, факт заҵәык аазгоит, Константин Озган дуӡӡа изкны афильм аԥаҳҵон, ашәҟәыкгьы ҳаҩуан. Гәдоуҭа араион, абри уара утәы зҳәарыда, Константин Константин-иԥа ҳәа азҵаара анисҭа, оумагьы даамхәыцкәа ус иҳәеит, са стәы акәым, ҳраион зегьы рыӡбахә ишахәҭоу изҳәаша дыҟоуп Џьон Смыр ҳәа. Абас шәахәаԥш, заҟа аҵанакуа, абас еиԥш иаҳаракыз ауаҩы абри иажәа, иара нас афильм аҟынгьы Џьон Смыр Гәдоуҭа ҳаиқәшәаны дҭаҳхит, нас иара изкны ашәҟәы нҭҳажьызгьы Џьон Смыр иаԥхьажәа убра иануп, ара иагәыламлаӡеит, иагәылаларгьы бзиан, нас ушьҭан аҷкәынцәа, аҷкәынцәа, хьы иаҩызоу аҷкәынцәа иҭынхеит, урҭ еиҭа иҵегь абарҭ иқәгылазгьы ирҳәазгьы абанӡанеиуеи, урҭгьы ус баша инырмыжьуазар акәхап, хара ихәыцуа аҷкәынцәа роуп, абнигьы иалаландаз ҳәа сгәахәуеит. Чықь Смыр, ааӡара ахьынтәаауа абиԥара аҟынтәи, аб иҟынтәи иоуп. Хаҭала сара, нас, Џьон зегьы дыжәдыруан, аха Чықь Смыр сара Абӷархықә хынтә-ԥшьынтә рҟынӡа сизцаны иҿцәажәарақәа анысҵахьан. Иахьагьы исымоуп ибжьы, амала радиолоуп, бжьылоуп ишсымоу, усҟан ателехәаԥшра мыҿиаӡацызт. Зны саннеи, Чықь Смыр ашҭа дамкуа абас дҭагьежьуа Абӷархықә иашҭа дҭан. Иҟалаз сзымдырит, џьара ԥсрак анцәа иумҳәан, ԥсрак иақәшәама сгәахәит. Хьаас имаз шәасҳәап. Абна Ҷанба ихьӡ зху амҩа, Ҷанба ихьӡ ахыхны, ақырҭуак ихьӡ ахҵара ашьаҭаркны ирыман, абри иаҳаз ашҭа дакәнаршон, ауаҩы иашҭа дызҭагыломызт. Иара ҳаицәажәарагьы убри ала иалагеит, ибжьгьы убыс ианҵаны исымоуп, абааҭ шәыхьча, Самсон Ҷанба дыззықәхаҵаз жәдыруама ҳәа, абас иалагеит ицәажәара, иара абра иагәылоуп, са сочеркгьы, иара убраҟагьы иаҳәоит абри ажәа исҳәо шьақәзырӷәӷәо. Ианҵоу ыӡӡом, зыԥсы ҭоу баҟоуп. Апоет Анатоли Лагәлаа Џьон Смыр ипрофессионалтә ҟазшьақәа дырзааҭгыло иҳәеит, уи иныҟәигоз иуаҩра ишрылҵшәо, иахьа идунеи шиԥсаххьоугьы иҩызцәа иҭынхацәеи иҟамзаара хьааны ишырзаанхо атәы. Даара хара ихәыцуаз интеллигентын. Уи иқыҭеи ираиони заҵәык ракәӡамызт зҭоурых бзианы идыруаз, уи Аԥсны зегьы аҭоурых идыруан, ижәлар дырҿахәҳәаҩын. Уи даара иџьоушьашаз, иахьатәи аинтернеттә технологиа бзиаӡаны иҵахьан. Иҳаиҭоз арҿиамҭақәа ҵакыла игәылырҭәааз афотографиақәа ргәыларгыланы, иҷаԥшьӡа, акьыԥхьрада ус амамкәан иҳазнеигон. Џьон иахьа иӡырааго ишәҟәы «Аамҭақәа реигәныҩра» ҳҭоурыхи иахьатәи ҳаамҭеи хьтәы цҳаны ирыбжьалеит. Зегьы даара иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит уи иҩыза гәакьа Вахтанг Аԥҳазоу иҭынха ду еидкыланы, хәыц-хәыцла игәцаракны, иԥсеиԥш бзиа иибоз ижәлар рҿы инеиртә, ҳабиԥараҿы аԥхьартә иахьыҟаиҵаз. Ари аус бзиа аиҩызара иахыҳәҳәоит, ари аус аиашьара аҟынӡагьы инеиуеит. Иахьа зегьы иаабеит абри ашәҟәала аԥсуа жәаԥҟа бзиа ишаҳәо еиԥш, абзиара ҟаҵаны аӡы иаҭ. Иахьа зыхьӡ ҳаҵаҽырбо иаҳҳәо, Смыр Чықь дуӡӡа иԥа Џьон Смыр абра дҳалагылазар акәын аӷьараҳәа. Аха иара ахаан даҳхазмыршҭуа ашәҟәы бзиаӡа иҩны иаҳзынижьит, ахь иаҩызоу ахшара иҭынхеит. Макьанагьы акаҩ-акаҩҳәа ҳлымҳа иҭаҩуеит ибжьы, ҳгәы ихааӡа иқәуп иччаԥшь лаша, ҳнапқәа иргәалашәоит имаҿа аԥхарра. Аԥсуаа ҳусԥшьақәа зегь раԥхьа игылоуп мшын нырцә иҟоу ҳажәлар рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Анцәа иҳаҭәеишьааит убарҭ рҩызцәа ҵеира, Џьон Смыр иус иацызҵо, илшаз аҟара зылшо. Сара агәра ганы сыҟоуп, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы, иахьа аԥсуаа зегьы ҳалаҭаа ҳазхәаԥшуа аусҳәарҭаҿы, абри ҳхәышҭаара ду аҿы, уи аҭоурых аҿы зыжәлар рымаҵ зухьоу, иреиӷьӡоу рҵеицәа рхыԥхьаӡараҿы Џьон Смыр ихьӡ рылыҷҷаауа хьтәы нбанла ишаныло. Баграт ду Шьынқәба ицәаҳәақәа еиҭарсны иуҳәозар, иаҳауеи сҭахахгьы сара схаҭагьы, Џьон Смыр иеиԥшындаз аԥсуаа зегьы. Ашәҟәы аҭыжьра аус аҿы ахарџь зхахьы изгаз аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҭынхацәа рыхьӡала Џьон Смыр иашьа Анзор Смыр. Абраҟа Смыр Џьон иҩызцәа, иқәлацәа, иҭаҳцәа, иаҳәшьцәа, иашьцәа. Зегь гәыкала иаҳҭахын ара иахьа дҳалагылазар, аха аԥсҭазаара гәымбыџьбароуп, иԥсҭазаара мҩа кьаҿхеит. Ҳазшаз ииӡбо бзиоуп ҳамҳәои, абзиа шәзиӡбаа. Иахьатәи ҳаиқәшәара иԥсы иабоит, иԥсы ҭынчхаа. Имариам ашәҟәы аҭыжьра, ақәырӡ ҳаркуп, иазыԥшаатәуп, иазоужьтәуп аԥара, шәҟәыла-быӷьшәыла еиқәшәатәуп. Абри зегьы еиҿызкааз Баграт Боџьгәа, узхагылоу аилак иаланако аԥсыруаагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазшаз абзиа шәаҭәеишьаа. Лымкаала изгәасҭар сҭахуп, Вахтанг Аԥхазоу, уааԥсара. Ари, ҳәарада, Џьон иԥсы анҭаз егьи уаргьы еибышәҳәахьан, аха иԥсҭазаара далҵит ҳахырҩа азымуӡакәа, уацклаԥшны, ириашаны, ирҽеины, ажәи-ажәи еихьырԥшны, цәаҳәала улаԥш икалами иҟынӡа аагара зыбзоуроу уара уоуп. Уара иахьа Аԥсны аинтеллигенциа агәҭа иалагылоу уоуп. Уаԥхьаҟа уԥеиԥш мҩаҿы иузеиӷьасшьар, урҿиаратә мҩаҿы иузеиӷьасшьар сҭахуп аԥеиԥш бзиа. Уԥсынра уагымзааит, гәыкала исҳәоит, иҭабуп даараӡа. Иахьатәи ҳаиқәшәара еиҿызкааз, ажәа змаз, шәызегьы шәеиҿкаашьа збоит. Џьон ари дахаанымхеит, аха игәы иҭаз игәҭакы нажәгӡеит. Шәгәы иҭашәкуа шәусқәа ԥшӡала шәахьӡо Анцәа иҟаиҵаа. «Аамҭақәа реигәныҩра» ашәҟәы ҳмилаҭ зхысыз аҭоурых еиҭазҳәо аҿар рзы ихыԥшыла бзиоуп. Фаина Матуаԥҳа, Владимир Капуза, Абаза аканал азы.